Nhũang lứq la sa-ỡn Yiang cớp sễq bán, bán giúp sữa cớp anhia la con acái Yiang. Hái sa-ỡn Yiang tâng poang tarưp nâi hái rien tễ parnai Yiang atỡng la chỗi yơng tễ parnai Yiang. Nâi la tâm saráq ma pún saráq ma cứq hữm la sa-ữi náq hái thuộc lơi tháng ntốq nâi. Ki ma cứq hữm la sa-ữi lứq la con acái Yiang hái tỡ bữn táq puai. Hái ruaih, hái thuộc, ki ma hái tỡ bữn táq puai parnai Yiang. Cớp tangái nâi cứq hữm la sa-ữi con acái Yiang hái tôm la ỡt yơng tễ parnai Yiang. Hỡi léq la 24 trên 24, hái pai la ễn léq ki rabũi la 24 tâng pỡng 24 la điện thoại níc. Hỡi léq hái tỡ bữn hỡi léq ma hái ma yơng tễ điện thoại. Lứq carnễn ma chong cũai sâi, nâi la tình trạng chung. Ma dũn tốq dũn nâi loâng cứq hữm la con acái Yiang hái ưu tiên yỗn điện thoại hỡn tễ parnai Yiang. Khân lứq con acái Yiang ma hái tiếp tục ngkíq níc, ngkíq níc, ki cuộc sống nâi la nguy hiểm lứq. Nguy hiểm salễh loâng yỗn dũ náq hái, yỗn dỡi tamoong cũai ki. Yuaq la dỡi tamoong cũai aléq ma yơng tễ parnai Yiang, ki dỡi tamoong ki pứt ŏ́c bốn puan tễ Yiang. Cớp dỡi tamoong cũai ki la hái coi chừng, cŏh lơ la yiang Satan radững chơ, yỗn án yơng tễ parnai Yiang cớp yiang Satan yoc ĩt parnai Yiang tễ dỡi tamoong hái. Ki ma hũng chíq la hái yơng ễn, ki vô yiang Satan án ỡn tháng. Khân lứq hái ma yơng tễ parnai Yiang. Cỗ ngkíq tâng poang tarưp nâi ma hái rien la chủ đề nâi dŏq nhắc loah chính anhia, chính cứq. Khân lứq tâng muoi tangái ma hái nhêng thử, tâng muoi tangái ki sếq trỗ hái dŏq yỗn hái ỡt cớp parnai Yiang, ỡt cheq parnai Yiang. Cớp muoi tangái ki cớp hái dŏq hái cớp la parnai Yiang máh léq sa-ữi, hái nhêng loah. Tâng tangái parsốt nâi hái dáng tỡ bữn ống tâng cruang Yuan hái, ma ngay tâng cruang yáng tiah la cruang Mỹ. Hái dáng cruang nâi la cruang ca noau pai la cruang khoiq sa-âm. Ki ma hái hữm tâng máh dỡi tổng thống tangái nhũang cumo vớt la noau yơng tễ parnai Yiang, noau táq raclai cớp parnai Yiang, đến nỗi la máh ntốq rien tâng trường học la tỡ bữn noâng parnai Yiang, noau tỡ bữn rien noâng parnai Yiang. Cỗ ngkíq la noau blớh la manáq cũai sũl Yiang ki. Tâng cumo 2021 ma khủng bố talúh la cruang Mỹ ma cuchĩt cũai toâq 2000 người, khủng khiếp như rằng. Ki noau blớh nŏ́q cỡt Yiang Sursĩ ma yỗn phép xảy ra máh ranáq nâi? Yiang Sursĩ la Yiang ca bữn ŏ́c ayooq ma cỡt yỗn phép xảy ra. Đôi khi hái chanchớm nŏ́q cỡt ma Yiang Sursĩ yỗn phép xảy ra tâng dống sũ cứq ma ralớh lơi neq nâi? Ki ma manáq cũai ca sũl Yiang ki ta-ỡi neq: Anhia cóq blớh loah anhia. Ntrớu chơ anhia táq? Anhia khoiq calỡih Yiang Sursĩ, anhia khoiq táh Yiang Sursĩ, anhia khoiq yơng tễ Yiang Sursĩ. Tâng trường học, anhia tỡ bữn rien noâng parnai Yiang. Máh ca thế hệ con châu anhia tỡ bữn yỗn noâng la alới rien parnai Yiang. Hái hữm tangái nâi la tình trạng ki dũn tốq dũn nâi khoiq bữn, khoiq toâq. Cỗ ngkíq la parnai Yiang nhắc hái tâng poang tarưp nâi. Nhũang lứq hái rien tễ muoi ŏ́c cóq ma parnai Yiang pai chỗi yơng tễ parnai Yiang, ki tróng táq la chỗi yơng tễ parnai Yiang, tức la hái cóq ruaih níc parnai Yiang. Nâi la ŏ́c muoi ma parnai Yiang atỡng hái chỗi yơng tễ parnai Yiang la hái cóq ruaih níc parnai Yiang. Ĩn la manáq tổng thống ki cruang Mỹ án pai cứq la tâng dống cứq la tâm saráq la sa-ữi lứq. Cớp cứq la doc níc tâm saráq, án pai. Cỗ ngkíq hái dáng la bữn máh dỡi tổng thống la noau hữm parnai Yiang, noau rien parnai Yiang ki ntrớu. Noau nhêng chu cốc cutễq nâi noau dáng raloaih lứq la Yiang Sursĩ la Yiang ca sốt toâr, cớp la Yiang Sursĩ la Yiang máh cũai Israel. Cỗ ngkíq la alới ca tổng thống máh cruang Mỹ la noau ủng hộ cũai Israel la cỗ tian noau dáng alới ki la proai Yiang Sursĩ. Cớp tangái nâi hái con acái Yiang, hái ruaih parnai Yiang, hái têq dáng tễ cốc cutễq nâi, lịch sử cốc cutễq nâi, cruang Israel la nŏ́q, cruang Mỹ la nŏ́q, cruang la máh ca khu vực Trung Đông la nŏ́q, ma tangái nâi ma hái dáng la ranáq Yiang ma pláh cốc cutễq nâi hái bữn dáng. Khân lứq hái ma tỡ bữn ruaih parnai Yiang, ki hái tỡ bữn têq dáng. Sa-ữi náq cũai sa-âm bữn tâm saráq, ki ma ntrớu? Hái dŏq tâm saráq hái tâng hĩp. Hái dŏq tâm saráq hái tâng sarưng. Toâq ca chuaq tỡ ramóh. Đáng lẽ nứm tâm saráq tâng clống ki catrang tâng clống hái nâi bữn tỡ bữn ma. Chắc có lẽ bữn máh cũai ma tâm saráq ma dŏq tâng clống hĩp, tâng clống sarưng chuaq tỡ ramóh noâng. Toâq ca ễ doc, tỡ dáng léq léq tâm saráq chơ. Khân lứq ma hái, dỡi tamoong hái ma dŏq parnai Yiang ki, cứq sa-âm chắc chắn la hái ŏ́c bốn puan la cakéh lứq. Yuaq parnai Yiang pai atỡng raloaih lứq ma chỗi yơng, chỗi dŏq parnai Yiang yơng tễ bỗq hái. Chỗi yơng tễ parnai Yiang. Ma khân lứq hái dŏq parnai Yiang ma hái tỡ bữn ruaih parnai Yiang tâng bỗq hái, ki cỡt ntrớu anhia dáng? Bỗq con acái Yiang ŏ́q parnai Yiang. Hái ma tỡ bữn ruaih parnai Yiang, ki bỗq con acái Yiang ŏ́q parnai Yiang. Bỗq ki bữn níc parnai ntrớu? Parnai la tỡ bữn o, parnai ma pai sâuq yớu. Parnai ma lóc crei yớu. Parnai sarmoaq. Parnai ma yúh yúh. Ki la parnai ma loŏh tễ bỗq cũai ca bỗq ma tỡ bữn bữn parnai Yiang. Ma Ê-sai cóq pai: Ơi, cứq cuchĩt dỡi nâi. Bỗq cứq lauq níc máh parnai sâuq, Ê-sai pai. Ki ma Yiang Sursĩ pĩen loah bỗq Ê-sai cỡt nhơ parnai Yiang. Tangái nâi khân lứq ma tỡ bữn bữn parnai Yiang ki chớm bỗq hái cũng machớng máh bỗq cũai tâng dỡi nâi tê. Hái lauq máh parnai ntrớu, máh chut ntrớu la hái yoc ễ lauq parnai tỡ pĩeiq, tỡ pĩeiq táq. Ki ma bỗq con acái Yiang cóq bữn parnai Yiang. Ma nŏ́q bữn parnai Yiang ki cóq bỗq hái nâi cóq ruaih parnai Yiang nơ. Khân bỗq hái ma tỡ bữn ruaih parnai Yiang, ki hái ŏ́q parnai Yiang. Hái ca têq ruaih parnai Yiang ki ntrớu hái táq? Chắc cũai aléq nâi la ŏ́c thiệt thòi lứq yỗn alới ca tỡ dáng ruaih. Ki ma parnai Yiang pai, aléq ca tỡ dáng ruaih ki ntrớu? Tamứng. Tamứng noau atỡng hái parnai Yiang. Yê-su atỡng cớp la parnai Yiang atỡng, atỡng sa-ữi lứq: Aléq bữn cutũr ki tamứng. Ki ma số con acái Yiang hái dáng, bo noau atỡng hái parnai Yiang ki ntrớu? Hái tỡ bữn tamứng. Bo noau atỡng hái parnai Yiang ki hái cacháng, hái ra-ac, tỡ la hái nhêng máy. Bữn cũai ca mán máy. Hái dáng la yiang sâuq án yoc lứq, án yiang Satan yoc lứq. Bo hái rôm rien ma hữm tỡ bữn ống clống hái nơ. Ngay tâng carống liau, clống la crơng ca, có thể la cớp parũ khó khăn lứq ỡt ho dỡq ki tô. Ki ma bo rôm ma hữm ma brap nâm máy. Ki yuaq léq nŏ́q hái tamứng parnai Yiang, khân lứq hái ma pai la ễq yỗn dáng parnai Yiang, ễq yỗn sâng parnai Yiang, ễq yỗn cheq parnai Yiang, ma hỡi léq la hái tỡ bữn tamứng parnai Yiang. Ma tình trạng nâi tỡ bữn ống tâng hái tangái nâi, ma tâng dỡi Yiang Yê-su cũng machớng ki tê. Noau tamứng parnai Yiang Yê-su atỡng, ma noau tỡ bữn noap. Yiang Yê-su pai neq tâng Luca pún 4, rana 24 toâq 28, Yiang Yê-su pai: Tapáh lứq yỗn anhia. Tâng dỡi Ê-li, hái dáng la dỡi Ê-li la chỉ có mansễm ma bữn, la Yiang Sursĩ chuai la mansễm tỡ cỡn cũai I-sarel, ma mansễm ki la cũai ngoại bang. Tâng dỡi Ê-li-sê cũng machớng ki tê, cũai ca Yiang chuai la tỡ cỡn la cũai I-sarel, ma cũai Si-ri a-ĩ tut ma Yiang palai, la cỗ tian ntrớu? Cỗ tian án noap parnai Yiang. Tangái nâi hái ma tỡ bữn noap parnai Yiang, hái tỡ bữn yoc ễ tamứng parnai Yiang, hái tỡ bữn ruaih parnai Yiang, ki chắc chắn la hái tỡ têq bữn ŏ́c bốn puan, parnai Yiang pai raloaih. Có thể ŏ́c bốn hái hữm pai bốn ma tỡ cỡn bốn. Ma hái yoc ễ bữn ŏ́c bốn trọn vẹn tễ Yiang la cóq hái chỗi yơng, chỗi yỗn tâm saráq phễp rit Yiang Sursĩ ỡt yơng tễ bỗq anhia. Hái cóq ruaih parnai Yiang. Tangái nâi cũng bữn máh cũai ca tỡ bữn noap parnai Yiang, tỡ ễq tamứng parnai Yiang, ki ma sễq Yiang anhac dũ náq, anhac cứq, yỗn dũ náq hái noap parnai Yiang, hái ruaih parnai Yiang níc dũ dũ rangái. Chỗi yơng parnai Yiang. Ma ki muoi tangái bĩq lứq hái phải doc muoi trỗ, bar trỗ, tỡ la pái trỗ. Khân têq ễn ki clữi tễ ki ễn. Ki ma bĩq lứq la nhũang hái bếq ki chớm o lứq hái ruaih parnai Yiang muoi muoi đoạn tâm saráq voai. Hái yoc ễ mut sa-âm, máh alới ca mut sa-âm nhũang lứq la cóq ruaih parnai Yiang, ĩn la ramon Vũ ki, án mut sa-âm nhũang lứq la án ruaih parnai Yiang voai. Khân lứq án tỡ bữn ruaih parnai Yiang, ki chớm chắc chắn la án tỡ bữn têq dáng parnai Yiang, yuaq tâng rana tâng Rô-ma pún 10 pai, nhũang lứq cũai yoc ễ sa-âm la cóq tamứng parnai Yiang. Pai hái ễp sâng tamứng, án sa-âm, án tamứng parnai Yiang, ŏ́c parnai Yiang la, tức la ŏ́c sa-âm ki tamứng, án tamứng lứq sa-âm. Yuaq sa-âm la sa-âm puai parnai Yiang. Cũng ki hái cần atỡng parnai Yiang. Ma nhũang lứq la hái cóq tamứng parnai Yiang, hái cóq atỡng yỗn con, cumân hái, tỡ la cũai aléq, ki nhũang lứq hái voai, cóq hái tamứng parnai Yiang. Hái cóq ruaih parnai Yiang. Yiang yỗn hái bữn la dáng chơ, Yiang ễq yỗn hái ruaih parnai Yiang. Ruaih parnai Yiang tỡ bữn ống muoi trỗ, bar trỗ sâng, ma sa-ữi trỗ. Bữn muoi noaq cũai cruang Mỹ la thâu lứq, bai nâi án ruaih parnai Yiang toâq sa-ữi chít trỗ, 90 trỗ. Tâng dỡi tamoong án ma 90 trỗ ruaih parnai Yiang ki yỗn dáng. La noau làm chứng la yỗn dỡi tamoong dũ náq hái bữn rien tê. Có thể la tỡ bữn pai sa-ữi trỗ, ma dỡi tamoong hái bĩq lứq muoi trỗ hái ruaih nheq tâm saráq la cũng o lứq tê. Ki ma o hỡn ễn la hái ruaih sa-ữi trỗ. Yuaq la parnai Yiang la hái tỡ bữn têq dáng, hái ruaih muoi trỗ loât pai hái dáng nheq. Ki ma hái cóq ruaih níc parnai Yiang. Chỗi yơng tễ bỗq hái. Ŏ́c bar, chỗi yơng tễ parnai Yiang la hái cóq chanchớm tễ parnai Yiang. Tỡ bữn ống la ntốq nâi chĩc, ma sa-ữi ntốq lứq la tâng saráq Ũat Khễn chĩc neq la, tâng hái con acái Yiang la cóq chanchớm níc chu parnai Yiang, ĩn la tâng saráq Ũat Khễn pún 1, rana 1 pai neq. Cũai ca tanoang o, ki neq: Bốn lứq cũai ca tỡ bữn puai parnai cũai loâi, tỡ la táq puai ariang cũai lôih dốq táq, tỡ la tũoiq alới ca dốq ayê ra-ac Yiang Sursĩ. Ma cũai ki sâng bũi hỡr lứq cớp phễp rit Yiang Sursĩ, cớp án ỡt chanchớm phễp rit ki nheq sadâu tangái. Yiang ễq yỗn hái cóq chanchớm tễ parnai Yiang sadâu tỡ la tangái. Hái chanchớm parnai Yiang la samoât ĩn ntroŏq ma án moâm án cha, tariac moâm án cha moâm, la loŏh tễ bỗq án, tễ rô án. Án nhan loah ki, cacáp loah ki, la yỗn sana ki la têq tiêu hoá tâng dỡi, tâng tỗ án, cớp la têq pasâi la púng án. Ki machớng ki tê con acái Yiang, hái cóq chanchớm tễ parnai Yiang. Khân lứq tâng muoi tangái nâi ma hái tỡ bữn chanchớm loâng chu parnai Yiang ki, chắc chắn dỡi tamoong hái la càng ngày càng hái yơng tễ parnai Yiang. Manoaq cũai ca cheq parnai Yiang tức la án chanchớm chu parnai Yiang. Nhũang hái bếq, hái chanchớm chu Yiang, chanchớm chu parnai Yiang. Tỡ la tâng máh tangái hái táq, pỡq yỗn chu, hái pỡq chu, chanchớm chu parnai Yiang, tỡ bữn bo léq pai hái têq chanchớm chu parnai Yiang. Sa-ữi ŏ́c lứq hái chanchớm, ki ma hái dành thời gian hái chanchớm chu parnai Yiang. Bo hái pỡq sễ cũng têq, bo hái pỡq sễ cũng dốq, bo pỡq sễ cũng ũat khễn, bo pỡq sễ cũng têq chanchớm chu parnai Yiang. Yiang atỡng hái la bo hái chanchớm ki Tâng sarnớm hái chanchớm ki Yiang atỡng hái. Nhất là máh ca alới ca chuaq parnai Yiang ma hái tỡ bữn chanchớm chu parnai Yiang, ki nŏ́q têq hỡi léq ma Yiang ễ atỡng ca máh hái. Hái ruaih moâm chơ hái chanchớm: Ntrớu Yiang ễ atỡng cứq pún saráq nâi? Cóq bữn thời gian hái chanchớm. Khân lứq hái ma tỡ bữn chanchớm chu parnai Yiang ki, lứq samoât la hái tỡ bữn têq dáng ntrớu loâng parnai Yiang, ma moâm chơ hái pai: Ơi, cứq tỡ bữn dáng ntrớu loâng. Cỗ ngkíq tâng pang tarưp nâi Yiang anhac anhia cứq. Chỗi yơng tễ parnai Yiang, nhũang lứq la hái cóq ruaih cớp tamứng parnai Yiang. Bar la chỗi yơng la hái cóq chanchớm níc chu tễ parnai Yiang. Pái la chỗi yơng tễ parnai Yiang la hái cóq táq puai parnai Yiang. Manoaq cũai ma tỡ bữn khlĩr parnai Yiang cớp la tỡ bữn yơng tễ parnai Yiang ki la manoaq cũai ca táq puai parnai Yiang. Hái sâng tâng saráq la, ỡt khân sanŏ́q cứq ruaih ki án ntrớu? Táq puai la parnai Yiang. Táq puai parnai Yiang, tỡ bữn táq puai máh parnai ca cũai yê, cũai thâu phe cô tian ntrớu. Cỗ án bữn parnai Yiang, ki án táq puai parnai Yiang, ma án ŏ́q parnai Yiang ki nŏ́q têq án táq puai parnai Yiang? Tâng Yacỡ pún muoi rabal sâng pai la, cũai ca noap ĩt parnai Yiang cớp án táq puai parnai Yiang, cũai ki bữn bốn tễ ranáq án táq puai ki. Manoaq cũai ma tỡ bữn yơng tễ parnai Yiang ki, án táq puai parnai Yiang. Ma manoaq cũai ca yơng tễ parnai Yiang ki, chắc chắn la án tỡ bữn têq táq puai parnai Yiang, vì án ŏ́q parnai Yiang, án yơng tễ parnai Yiang. Ma cũai ki la mah lứq la yiang Satan bữn, ĩn tâng saráq ma Yê-su pai la, pỗn tỗp cũai ki, tỗp cũai muoi, cũai bar, tỗp cũai pái la yiang Satan bữn nheq. Yiang Satan bữn nheq, vì parnai Yiang ŏ́q tâng alới, ma yiang Satan bữn ĩt nheq. Ki ma ống cũai ca thứ tư ki noâng bữn parnai Yiang án cayớm dŏq, chơ án táq puai. Ki ma dŏq hái cayớm têq parnai Yiang ki, nhũang lứq la ruaih tamứng, cớp la vớt ki hái chanchớm, chơ hái têq táq puai. Khân lứq hái táh chíq bước đầu tiên la hái ruaih cớp hái tamứng, ki cứq chanchớm la tỡ bữn nŏ́q léq noâng hái têq dŏq têq chanchớm tễ parnai Yiang, moâm chơ têq hái táq puai. Cớp la parsốt tháng ma hái rien la cũai ca tỡ bữn yơng tễ parnai Yiang ki án bữn ŏ́c bốn ki la ntrớu? Hái sâng tâng ntốq nâi án pai neq: Chơ têq mới bữn dũ ramứh o cớp máh ranáq mới táq lứq cỡt nheq. Moâm ntrớu ễn? Cứq lứq ỡt cớp mới ntốq léq pỡ ntốq ki, ntốq léq mới ỡt la. Yuaq ntốq léq mới pỡq, Yiang Sursĩ Ncháu mới lứq ỡt cớp mới pỡ ntốq ki. Cũai léq ma bữn parnai Yiang ỡt tâng dỡi tamoong án, cũai ki bữn ŏ́c bốn. Án pai ntốq nâi, máh ranáq hái táq lứq pân cỡt. Máh ranáq hái táq lứq pân cỡt. Parnai Yuan ki án pai phải được may mắn trong con đường mình và mới được phước. Bữn dếh ŏ́c bốn puan, dếh bữn ŏ́c may mắn hỡ. Ma parnai Brũ hái ki án pai la máh ranáq hái táq lứq pân cỡt. Cỗ ngkíq hái ễq máh ranáq hái táq pân cỡt, táq dống nâi, táq sarái nâi, thê bo lô kit, hái yoc ễ bữn ŏ́c bốn puan tễ Yiang, nhất là vil hái cóq hữm ŏ́c bốn puan Yiang yỗn. Ki ma khân lứq hái ma yơng tễ parnai Yiang ki, chắc chắn muoi tangái la ki hái hữm hái tỡ bao giờ chu, hái sẽ pứt ŏ́c bốn puan tễ Yiang. Yuaq Yiang tỡ bữn ỡt noâng cớp hái. Yiang tỡ bữn ayông noâng hái. Yiang tỡ bữn chuai noâng hái. Ki ma khân lứq hái bữn parnai Yiang ki, ntrớu parnai Yiang pai? Hái chỗi ngcŏh ntrớu, hái chỗi ngcŏh ntrớu, hái sabớng, hái clŏ́q, chỗi pê pahỡm ntrớu, vì hái bữn Yiang, bữn parnai Yiang ỡt cớp hái. La Yiang chuai hái sabớng, ĩn tâng ca vớt hái sâng pai: Cóq bữn parnai Yiang nơ, cũai póng mới têq bữn muoi dỡi tamoong ma bráh o. La cóq táq puai parnai Yiang. Khân hái ŏ́q parnai Yiang la dỡi tamoong hái sẽ ramóh ŏ́c túh bap lứq. Dỡi tamoong cũai póng ki sẽ la ramóh ŏ́c lôih lai tac rai tapai choâng moat Yiang, cớp sa-ữi máh ranáq sâuq radững án. Cỗ ngkíq la hái yoc bữn ŏ́c bốn ki, nhũang lứq dỡi tamoong hái chỗi yơng tễ parnai Yiang. Dũ rangái hái cần ruaih parnai Yiang. Nhất là tangái nâi la Kinh Thánh hàng ngày, dũ thứ. Moâm ễn la Kinh Thánh la Oneway Radio cũng la muoi bai rien ma hữm la ý nghĩa lứq. Moâm ễn rien hái moâm, hái tamứng dếh bai ũat tamái, hái bữn rien bai ũat hỡ. Ki dỡi tamoong hái, cứq chanchớm án bữn ŏ́c ien khễ khân hái bữn parnai Yiang. Dỡi tamoong hái bữn ŏ́c bốn puan khân lứq hái bữn parnai Yiang. Ki ma khân lứq hái ŏ́q parnai Yiang, yơng tễ parnai Yiang, dỡi tamoong hái la án ma ngkíq níc, ma tiaq níc. Ĩn hái ma rien ki, mứt pahỡm hái ma tỡ têq tamái, ma tỡ têq o noâng, tỡ têq cỡt o loah noâng. Yuaq la hái tỡ bữn bữn parnai Yiang. Cỗ ngkíq sễq Yiang chuai tâng anhia cứq, yỗn dũ náq hái chỗi yơng tễ parnai Yiang. Dũ rangái sễq Yiang anhac. Lứq la tỡ bữn lôih hái bữn máy móc hái rien hái nhêng. Ki ma hái dành một thời gian léq ki, chỗi yơng tễ parnai Yiang. Hái ruaih, hái tamứng parnai Yiang, hái chanchớm chu parnai Yiang, cớp hái táq puai parnai Yiang, dŏq hái têq bữn roap máh ramứh o, bữn ŏ́c bốn puan tễ Yiang, máh ranáq hái táq pân cỡt, cớp bữn Yiang ỡt cớp hái. Ki cóq bữn parnai Yiang ỡt cớp hái. Cỗ ngkíq sễq Yiang chuai anhia. Cứq sễq nheq parnai. Amen.